Jen kaṃṃoolol Anij kōn Irooj ilo aḷap ro aelōñ kein, kōn aer kōttar im ippān ṃanit in kajin in ad, ko rej ar jolōt jān ro ṃokta jān peiṃ, wōnṃaanḷọk im jabdewōt kōn ṃanit in kajin in ad. Jen itok im ippān ṃanit in kajin in ad. Ej ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, ej im kōḷajojo, ej jolōt jān Anij, ej Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin, inuj eo ekar im dim, im iuun wōt epen pein, bwe ṃanit in ad en jab lọḷọk, ak jān eaḷ im ippān, mour im kajin in ad, raar bar jān wōt etto, ej juon jeṃḷọk eo eṃṃan jān ro jibwid im jiṃṃaad. Jen itok im ippān ṃanit in kajin in ad. Ej ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, ej im kōḷajojo, ej jolōt jān Anij, ej Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Inaaj wōnṃaanḷọk im inaaj jar. Kaṃṃoolol Irooj ilo jotiin rainin kōn aṃ kōjparok im kajoor ilo mour. Im ad kiiō ilo boñōn eo ej jeṃḷọk, ejjeḷọk men kōkōḷḷe aḷap im jipān eo ej aolep aṃ, bar etan, ej bar kōn ilo boñōn eo ej jeṃḷọk. Ñan jibboñōn rainin im awa in, ṃokta in, inaaj wōnṃaanḷọk ilo laajrak in jerbal kein am ilo jibboñōn rainin, ak jotiin rainin. Im kōṇaan kajjitōk aṃ Jetōb ñan jipañ kōm, kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj kōnono ñan rein ro dik, kab ro eṃṃaan dik, kab ro jibūm, kab ro otemjej me rej jañin bar meḷeḷe kōn aolep ilo kajin aelōñ kein ṃokta. Kōṇaan kajjitōk aṃ Jetōb ñan jipañ kōm. Itok ilo am bōk im kōnono kōn men ko rej jejjet ekkar ñan ṃanit kab kajin kein am. Ṃokta in, inaaj wōnṃaanḷọk, joḷọk am bōd kōn am wōnṃaanḷọk bwe kōn bōk im bōk ḷọk, joḷọk am bōd. Āindein aō jar im kajjitōk men in ilo etan Nejūṃ eṃṃan otemjej. Amen. Koṃṃool tata Deacon Dick kōn jar in an. Ikōṇaan kobawōj ilo ad kaṃṃoolol Irooj kōn letok juon raan eṃṃan ak ilo jotiin rainin. Im, ewōr juon naan in kile ñan aolep ro rein kile, eḷaptata ñan irooj ro im rūtōl ro an ṃanit kein ad. Iọkwe aolep. Jebar moottok ilo juon lōḷḷap in ṃakūtkūt in ad leto letak meḷeḷe im katakin doon im kakememej doon kōn kajin im ṃanit in ad ilo mejatoto. Im, eḷaptata ñan ro me jej jab maroñ loer ilo ukoon armej, ak rej pād bwe rettoḷọk. Ekwe, tōmak im kōjatdikdik bwe ilo aṃ roñjake radio, kwōj maroñ meḷeḷe ta kein jej kajjioñ leto letak ñan adwōj jeḷā. Im jān iien ñan iien, opiij in ej kajjioñ pukot jet wāween ko me reṃṃanḷọk, im epidodo an adwōj jān dik ñan rūtto meḷeḷe kōn ta kein me jej kajjioñ kōjparoke, ṃanit in ad im kajin in ad me jolōt, ad jolōt jān Irooj ḷọk wōt. Im, ñan wōt lelōñtak kōj kōn men ko jekar kōnnaan kaki kōn wōt kijjien bok in jowi eo. Im jaar kar jino im jekar bōjrak ilo 40 jiṃa. Ak ilo ad wōnṃaanḷọk wōt, ewōr bar jet meḷeḷe ke juon jowi, emaroñ wōr jilu radik ko ie. Im ṃōttan men ko kein me jej jab kōṇaan bwe jen likjab jāne, ak jen bar kadeḷọñe ilo bok in. Im enaaj aetokḷọk wōt kitien ad kajjioñ kaṃōj bok in, bwe ajri raṇe nejid ren jeḷā. Im ṃokta ñan ro me eḷap aer meḷeḷe kōn jowi, ren maroñ letok meḷeḷe ko ippāer. Im ilo waanjoñak ko ikar jino naan lo ke elōñ meḷeḷe, elōñ ak ebar lōñ radik ko ilo juon jowi, āinwōt jowi ṇe Ri-Kuwajleen. Ijeḷā ke ebar wōr jilu jowi ko ikijjien, im imaroñ kajjitōk ippān Commissioner ḷọk in emaroñ, ñe ewōr jidik meḷeḷe ebar wōr ke jowi ej deḷọñ ippān Ri-Kuwajleen. Juon ak. Ak jejeḷā ke ebar lōñ. Aet, koṃṃool. Emaroñ jilu ilo aō meḷeḷe kake, inaaj kwaḷọk ko ruo tokālik ak imaroñ lewōj wōt juon iaan jowi kaṇe rej ba Rūlio patin Likijjine. Juon ṇe. Jowi kaṇe ruo, inaaj bar lewōj ilo raan kaṇe. Koṃṃool. Eṃṃan. Meḷeḷe in elukkuun ḷap tokjān bwe jen kwaḷọk aolep meḷeḷe in kijjien juon jowi bwe en kwaḷọk wōn kōj, jej itok jān ia. Im ikijjien bok eo jaar kōnnaan kake kōn kajiṃwe jipeeḷ ko ilo Baibōḷ ṇe, ej wōnṃaanḷọk wōt Director Brenda eo ej bōk eddoin jerbal in, ej jerbale wōt ippān juon taktō. Ej pād ilo likin Ṃajeḷ in ñan aerro kadedeḷọk jerbal eo me rekar jino jān iiō ko rej mootḷọk. Im tōmak im kōjatdikdik ejjab to jān kiiō, enaaj dedeḷọk. Men in rej kōṃṃan wōt kōn jipeeḷ im wāween grammar. Ak ejjab ukot kobban. Im ñan kaṃoole bwe ebwe an ḷap jerbal in, ñan ba aetok kitien. Im inaaj bōjrak ijin, im inaaj lale ñe ewōr bar ennaan jān opiij eo, lowaan CLLC, ej PEU, im inaaj leḷọk ñan eo ej bōk eddoin, ej Nick Wilson, bwe en wōnṃaanḷọk. letok ennaan ko me emaroñ kōnnaanōk kōj kaki. Koṃṃool tata Chair Sepa im bar iọkwe aolep, kobaḷọk ilo naan in kile im kautiej ko raar waḷọk ṃokta. Jān wōt ña ilo kumi in katak in ilo ruo kajin, Bilingual Education Unit. Iar kōṇaan kōnnaanōk waj bwe kōmij kanne kobban juon dictionary kāāl. Aolepen naan ko me rej pād ilo dictionary eo kiiō, ekwe, eṃōj aṃ lo ke raar kōmmeḷeḷeiki wōt kōn kajin pālle. Im jekōṇaan kōmmeḷeḷeiki aolep naan ko kōn kajin Ṃajeḷ. Im juon in jerbal eḷap, eṃōj ad jinoe ilo kar wiik eo ḷọk. Im enaaj bōlen bōk 1 iiō, ñe jab 1 iiō jimettan, enaaj kōṃṃane men in aolep raan ṃae iien eo eṃōj. Ijellọkun men in, ilo BEU kōmij katak kōn kajin computer bwe en jejjet ḷọk kapeel ko ad mour in raan kein. Bwe jejeḷā ke kajin im ṃanit rej mour, rej jab bōjrak, rej aolep iien pojak in oktak, pād wōt ioon men ko jej loi jān raan ñan raan. Waanjoñak internet ej kōṃṃan elōñ oktak ilo mour ko ad. Im ñe jekōṇaan bwe en mour kajin im ṃanit, eaorōk bwe jen katak kōn kajin computer, im aolep men ko rej jelōt mour online, im aolep men ko rej ekkejel ippān technology. Bar juon ekkatak im jerbal eo eḷap ilo BEU. Ekwe, koṃṃool Chair Sepa im kiiō in leḷọk ñan Ro Ṃōjel Brenda Mela bwe en letok laajrak ko. Koṃṃool Director Nick, lewōj aō iọkwe aolep ro rej roñjake program in an kajin im ṃanit, barāinwōt kile aolep co-chair rein im commissioner rein ṃōtta, im aolep rikaki rein ilo CLLC im BEU. Im lewōj kobaḷọk wōt ilo naan in kile im kautiej ko. Ilo tūroro in kile im kautiej in, koṃ aolep im deḷọñ ilo kile in. Im eḷaptata jej leḷọk nōbar im kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Ekwe, ij itok wōt kiiō ñan aō lewōj laajrak in radio program in an jọteen in rainin. Im laajrak juon ej jet naan ko ñan kajiṃwe. Laajrak ruo, naan ñan ekkatak im jeḷā. Laajrak jilu, jabōn kōnnaan eo jekar kōpooj tok ilo jọteen in. Im laajrak emān, kajjitōk ko jān armej ro. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetokḷọk, ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im lewōj naan in kajiṃwe ko an jọteen in rainin. Naan eo jinoin tata ej, ñe jej kōnono ippān armej ilo, emaroñ talboon kaṇe. Im ijellọkun ad ba, Ekwe bar iọkwe eok, ak jenaaj bar kōnono ippān doon, jej ba, bye. Im ñe baj ña, ekwe ewōr jet iien ij bar ba men in. Im bōtaab jej ba men kein bwe jen rōjañ doon im kamminene kōj bwe ewōr ad naan relukkuun eṃṃan, letok in Ri-Kōṃanṃan eo. Im ijellọkun ad kōjjeṃḷọk kōnono eo ad kōn naan in pālle in me rej ba, bye, jemaroñ ke ba, Ekwe bar iọkwe eok. Kōjro naaj bar kōnnaan tokālik. Ejjab bwe naan in bye en nana, bwe ilo CLLC im bilingual education jej katak kōn ruo kajin. Ilo tōre in kajin Ṃajeḷ im kajin pālle. Ak jej bar kakeememej doon kōn kilen im wāween ad kōjerbal naan kein ad. Ekwe naan eo kein karuo, āinwōt kiiō ekkā ad roñ ilo peḷaakin iaḷ ko im ilo ad iioon doon ijoko jabdewōt. Kiiō juon in wāween ekāāl jej roñjake an armej kōjerbal ilo aer iioon doon, rej jab ba, iọkwe eok. Ak kiiō rej ba, ñe baj jibboñ men in rej ba, jibboñ, jibboñ. Ak ñe raelep rej ba, raelep, raelep. Ñe jota rej ba, jota, jota. Eo juon in naan kilen ad iọkwe, kwaḷọk ad iọkwe doon. Ak ejjab naan eo in. Āinwōt naan kein kar naan in kakajkaj. Ak jen ḷak lo doon, jen ba, iọkwe eok. Jen jab ba, jibboñ, jibboñ. Bwe ta in jibboñ, jibboñ? Āinwōt jet kein kein bar kakeememej im rōjañ kōj, eḷaptata kōj ro me jej kōnono kajin Ṃajeḷ. Bwe naan eo in, ekūtbuuj jibboñ, raelep, jota. Iọkwe eok, ak iọkwe, iọkwe koṃ, iọkwe koṃwōj. Ekwe eñin ej naan ko ñan kakeememej im kajiṃwe kōj ilo ad ba naan kein ad. Errein raar waḷọk ilo kōnono ko. Im kiiō ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo laajrak ruo, im ña inaaj bōktok naan eo jinoin tata ilo laajrak ruo, naan ñan ekkatak im jeḷā. Im naan eo ṇe, wōjḷam. Wōjḷam. Inaaj bar āliji, wōjḷam. Im kilen ad jipeeḷe naan in, ej W, Ō, J, Ḷ, A, M. W, Ō, J, Ḷ, A, M. Wōjḷam. Meḷeḷe eo an wōjḷam ej jekjekin, jokkun, ḷōmān, ak paotokin. Inaaj bar āliji. Meḷeḷe ko ej jekjekin, jokkun, ḷōmān, paotokin. Im kilen ad kōjerbale, inaaj lewōj ilo juon waanjoñak. Ej ba, tipñōl eṇ waan Belmar, ej baj eṃṃan wōjḷamin an tartak ioon ṇoon jetak kaṇe ikapin aelōñ in, ak rōtlein aelōñ in ilo tōre eṇ eññat. Tipñōl eṇ waan Belmar, ej baj eṃṃan wōjḷamin an tartak ioon ṇoon jetak kaṇe ikapin aelōñ in, ak rōtlein aelōñ in ilo tōre eṇ eññat. Ekwe naan eo ṇe, wōjḷam. Koṃ kanooj in eṃṃool, im inaaj kiiō leḷọk ñan Nick Wilson bwe en letok ilo kajin Pālle. Koṃṃool tata Director Brenda. Ilo kajin Pālle, jen ba shape, placement, figure, ñe jab aspect, ñan naan in wōjḷam. Shape, placement, figure, im aspect. Ilo juon waanjoñak, jemaroñ ba, Belmar's voyaging canoe presents such a nice figure as it approaches upon the heaping waves at the downwind side of this atoll, the west of this atoll, when it is stormy. Inaaj bar riiti. Belmar's voyaging canoe presents such a nice figure as it approaches upon the heaping waves at the downwind side of this atoll, the west of this atoll, when it is stormy. Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky. Eṃṃan, koṃṃool Mister Nick Wilson kōn iien in. Kab iọkwe koṃwōj aolep ro rej roñjake naan in meḷeḷe kein rej diwōj jān program in ak wāween in ej laajrak ilo jọteen in rainin. Im naan eo ṇe letok bwe in kwaḷọk im kōmeḷeḷe ñan kōjwōj ro rej roñjake, ej naan ṇe ajilaro. Ajilaro. Ijeḷā ke ebooḷ meḷeḷein naan in ippān ro, elōñ meḷeḷein naan in ippān. Ak ilo tukadu in kab ilo meḷeḷe ko reḷap ippān ro raar meḷeḷe kōn men kein im jej roñ im raar letok bwe jen meḷeḷe kake. Naan in ajilaro. Kab eñin ij lewōj ilo jọteen in rainin im meḷeḷein. Eñin ad jipeeḷe ṃokta, ej ba, A, J, I, L, A, R, O. Ajilaro. Meḷeḷe eo an naan in ej dikḷọk añin, jitbōn ak kōṇaan kōn juon men eo jaar imminene kake. Dikḷọk añin, ak jitbōn, ak ad kōṇaan kōn juon men eo jaar imminene kake. Im kilen kōjerbale kiiō ilo juon eoon ak waanjoñak. Āinwōt in ej ba, āinwōt ilo ad lale im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ṃanit aorōk in letok in Jemād ilañ, eṃōj an jino ajilaro ḷọk kōn wōt meḷeḷe eṇ an rūtto ro ej ba, jebōdi jeḷā ip. Jebōdi jeḷā ip. Jej ḷōmṇak men ko jej ba rej jiṃwe, ak aolep iien elōñ bōd ilo jeḷā ko ad. Ak elōñ iien elōñ bōd ilo jeḷā ko jej ba jejeḷā kake. Ak jebōd ilo mour ko im ejjab tōllọkun mour kake. Inaaj bar āliji, āinwōt ilo ad lale im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ṃanit aorōk in letok in Jemād ilañ, eṃōj an jino ajilaro ḷọk kōn wōt meḷeḷe eṇ an rūtto ro ej ba, jebōdi jeḷā ip. Ak jebōd ilo mour ko im ejjab tōllọkun mour kake raan kein. Ekwe eñin eo meḷeḷein naan ṇe ajilaro. Koṃṃool. Koṃṃool tata Commissioner Lucky. Ilo kajin Pālle jen ba, to be jaded. To be jaded. To be indifferent. To be indifferent. Ñe jab, to be bored of something. To be bored of something. Im ilo waanjoñak jen ba, as we take into consideration the well-regarded traditions given by our Father in Heaven, there seems to be a growing indifference toward what our forebears meant when they said, jibwābwe jeḷā, that we get caught in lives that we are unworthy to live. Inij bar riiti. As we take into consideration the well-regarded traditions given by our Father in Heaven, there seems to be a growing indifference toward what our forebears meant when they said, jibwābwe jeḷā, that we get caught in lives that are unworthy to live. Koṃṃool tata. Im inaaj jipeeḷe ṃokta, ej ba L, U, J, E, N. Lujen. Etan meḷeḷe eo, ewōr ḷọk jān lujen ej ba, buḷōn, ak lowaan, eoọjin juon āne. Bar āliji. Buḷōn, ak lowaan, eoọjin juon āne. Kiiō ej itok ñan waanjoñak in an ej ba, ilo aetọ eo am ro jiṃṃa, iḷak waj antooneḷọk kōn joñan waini eṇ enaaj tōprak jān lujen ānen, āinwōt eban kanooj in wōr kōn an iiet kein an ni kanin. Bar juon, ilo aetọ eo am ro jiṃṃa, iḷak waj antooneḷọk kōn joñan waini eṇ enaaj tōprak jān lujen ānen, āinwōt eban kanooj in wōr kōn an iiet an ni kanin. Bwe en leḷọk iien ñan tōprak in. Koṃṃool Deacon Dicen, ilo kajin pālle jen ba, the interior, naan eṇ, lujen, the interior, ñe jab inland. Inland. Ilo waanjoñak jen ba, on the little remote islet that I share with my grandfather, when I estimate the amount of copra that could be produced in the interior, it seems like it won't be that much because there are so few mature coconut trees there. Bar juon alen. On the little remote islet that I share with my grandfather, when I estimate the amount of copra that could be produced in the interior, it seems like it won't be that much because there are so few mature coconut trees there. Eṃṃool tata, im inaaj bar jake ḷọk ñan ujeje, Deacon Dicen. Bar eṃṃool, naan eo kein karuo iar bar bōktok, naan in ami roñjake ilo jota in ilo rainin ej ba, elikkeañ, elikkeañ, jipeeḷ eo an ej ba, E, L, I, K, K, E, A, Ñ, elikkeañ. Meḷeḷe eo an ej ba, elōñ naan kāāl, ak kōjjeḷā ko reitōñ im aorōk peḷḷọk er im meḷeḷe ko aer, remaroñ itok ilo kaamijak ak kaṃōṇōṇō. Bar juon, elōñ naan kāāl ak kōjjeḷā ko reitōñ im aorōk peḷḷọk er im meḷeḷe ko aer, remaroñ itok ilo kaamijak ak kaṃōṇōṇō. Kilen kōjerbale. Juon, ej ba, āinwōt elikkeañ tok ke enaaj lōñ ṇo rōḷḷap renaaj tōpar tok aelōñ in buñniin, ak āinwōt jej jab lo ami eḷḷọk kake. Meḷeḷe ruo, ej ba, liṃa im ḷōṃa e, āinwōt elikkeañ tok ikijjien nañinmej in COVID-19 ṇe, bwe eṃōj aer lo unokan bōbrae. Bar juon, āinwōt elikkeañ tok ke enaaj lōñ ṇo rōḷḷap renaaj tōpar tok aelōñ in buñniin, ak āinwōt jej jab lo ami eḷḷọk kake. Liṃa im ḷōṃa e, āinwōt elikkeañ tok ikijjien nañinmej in COVID-19 ṇe, bwe eṃōj aer lo unokan bōbrae. Eṃṃan, naan ko kein im meḷeḷe ko ikijjien kajin aelōñ kein, ak inaaj jake ḷọk ñan Nick Wilson bwe en wōnṃaanḷọk kōn naan eo juon. Koṃṃool ujeje Dicen. Ilo kajin pālle jen ba, big news. Big news, ñe jab big announcement. Big announcement. Emālōtlōt, ak koṃ maroñ ba, major development. Major development. Im ij riwōj waanjoñak eo ej ba, although it seems like it would be a big announcement for us that there is a high surf advisory for the island tonight, you guys don't seem that interested. Although it seems like it would be a big announcement for us that there is a high surf advisory for the island tonight, you guys don't seem that interested. Im waanjoñak eo kein karuo ej ba, ladies and gentlemen, it seems that there is a major development in regards to COVID-19 in that they have discovered an antidote. Ladies and gentlemen, it seems that there is a major development in regards to COVID-19 in that they have discovered an antidote. Koṃṃool. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan Rikaki Ralston. Koṃṃool Chairman Nik, ṃokta kaṃṃoolol Anij im leḷọk juon Merry Christmas ñan ro im rej roñjake ilo jotiinin. Naan eo ṇe iar bōktok bwe jen katak kake ej naan ṇe rej ba jokwe ano. Jokwe ano. Ṃokta jenaaj kōmmeḷeḷeiki im likūt letok ilo juon waanjoñak. Inaaj ṃokta jipeḷe naan in jokwe ano. Jipeḷ eo in ej ba, J O K E N O. Jokwe ano. Inaaj bar jipeḷe, J O K E N O. Jokwe ano. Kiiō meḷeḷe in naan in ej ba, etan annañ ak jenkwan ṇo ko rej waḷọk ioon bok, ak ijoko ṇo ko raar tōri, ak jeṃḷọk ie ilo bōkā kein. Inaaj bar kwaḷọk meḷeḷe juon, ej ba, etan annañ ak jenkwan ṇo ko rej waḷọk ioon bok, ak ijoko ṇo ko raar tōri, ak jeṃḷọk ie ilo bōkā kein. Meḷeḷe ruo, idik im iaḷap ilo kajjojo raan ilo juon allōñ. Ej ba, idik im iaḷap ilo kajjojo raan ilo juon allōñ. Waanjoñak eo ilo naan in jokwe ano ej ba, Jiṃṃa ear ruj wōt ke ej jibboñ tata im lale ta ekar waḷọk ilo turin ānin, im lo ke an kar ḷap bōkā eo boñ, bwe jokwe ano eo āliktata ke ej jibboñ etōparḷọk buḷōn kōṇṇat. Waanjoñak in ij bar āliji, ej ba, Jiṃṃa ear ruj wōt ke ej jibboñ im lale ta ekar waḷọk ilo iturin ānin, im lo ke ebwe an kar ḷap bōkā eo boñ, bwe jokwe ano eo āliktata ke ej jibboñ etōparḷọk buḷōn kōṇṇat. Inaaj leḷọk ñan director ṇe bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata Rikaki Ralston. Ilo kajin pālle jen ba, high water mark on a beach. High water mark on a beach. Im meḷeḷe eo kein karuo, jemaroñ ba, the neap tide and spring tide mark a few days of the month. Ij bar āliji. The neap tide and spring tide mark a few days of the month. Im ilo waanjoñak jen ba, Grandpa awoke at the break of day to check what happened at the shore and saw that there was quite a tide the night before, because the high water mark of the morning reached the middle of the half-flower bushes. Grandpa awoke at the break of day to check what happened at the shore and saw that there was quite a tide the night before, because the high water mark of the morning reached the middle of the half-flower bushes. Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan Chris Belmar Graham. Koṃṃool, Director Nik Willson. Naan eo ij bōktok, kōbweo, bōtab ṃokta jān aō kōmmeḷeḷeiki, ikōṇaan kwaḷọk aō iọkwe ro rej roñjake radio in an jotiinin. Im barāinwōt ij errā ilo naan in kile im kautiej ko jān ro ḷọk iṃaan. Naan eo ij bōktok im kōnono kake ej naan eo kōbweo. Kōbweo. Jipeḷ eo an kōbweo ej ba K Ō B W E O. Bar juon, jipeḷ in kōbweo ej ba K Ō B W E O. Kōbweo, meḷeḷe in kōbweo ej oror bōb amej. Oror bōb amej. Bōb ko kōbweo oror ak raamej im rej jab mat. Kain eo an utōttōt, ṃōjeel, im ebar lōñ bar jet kain bōb. Eṃōj inaaj letok ilo eoon, ej ba, Jiṃṃa e, ij ja itōn okoktok juon utōttōt kōjro kōbweo bajjek im kōttar an mat kōjota ṇe bwe āinwōt jeañden ak āinwōt jekwōle. Bar juon eoon ej ba, Jiṃṃa e, ij ja itōn okoktok juon utōttōt kōjro kōbweo bajjek im kōttar an mat kōjota ṇe bwe āinwōt jekwōle. Eñṇe ej eoon eo ej kwaḷọk kadkadin naan eo kōbweo. Ekwe inaaj leḷọk ñan Director Nick bwe en letok ilo kajin eo juon. Koṃṃool tata, Principal Mari. Ilo kajin pālle jen ba, to eat uncooked pandanus. To eat uncooked pandanus. Im ilo waanjoñak jen ba, "Hey, Grandpa, let me go get some pandanus fruits from the pandanus tree so we can eat while we wait for the dinner because I'm getting hungry." Bar juon alen. "Hey, Grandpa, let me get some pandanus fruits from the pandanus tree so that we can eat while we wait for the dinner because I'm getting hungry." Koṃṃool tata. Im kiiō inaaj bōke naan eo tok juon. Naan in, ipepjo. Ipepjo. Im jipeḷ in naan in, I-P-E-P-J-O. Ipepjo. Bar juon alen, jipeḷ in naan in, I-P-E-P-J-O. Ipepjo. Meḷeḷe in naan in ipepjo, juṃae doon ak tariṇae doon. Juṃae doon ak tariṇae doon. Im ilo juon waanjoñak jen maroñ ba, likao raṇ rej jemjein jemjatin ak erro kab de ipepjo kake wāto eṇ aerro. Inaaj bar āliji. Likao raṇ rej jemjein jemjatin ak erro kab de ipepjo kake wāto eṇ aerro. Wāto eṇ aerro. Ilo kajin pālle jen ba, to oppose one another. To oppose one another. To wage war upon one another. To wage war upon one another. Im ilo waanjoñak jen ba, even though those young men are siblings, they just wage war over their tract of land. Inaaj bar āliji. Even though those young men are siblings, they just wage war over their tract of land. Im kiiō inaaj kile Chair Josepha Maddison. Koṃṃool tata Nick. Im naan eo iar pojak tok kake ñan jọteen in rainin ej naan ṇe ñijirto. Ñijirto. Im jipeḷ in naan in ej Ñ-I-J-I-R-T-O. Bar juon alen jipeḷ in ñijirto ej Ñ-I-J-I-R-T-O. Im meḷeḷe eo an naan in ej ba, kanōk to eṇ ak ekkwaḷ eṇ ilo ad eọuti juon men bwe en pen im jab tūṃ. Bar juon alen meḷeḷe in naan in ej, kanōk to eṇ ak ekkwaḷ eṇ ilo ad eọuti juon men bwe en pen im jab tūṃ. Im kilen aṃ naaj kōjerbale kwōmaroñ ba, Jora, kwōn kab lukkuun ñijirtoiki kubaak in wa ṇe waarro, bwe kōjro ej itōn tarmetoon eññat in. Bar juon alen, Jora, kwōn kab lukkuun ñijirtoiki kubaak in wa in waarro, bwe kōjro ej itōn tarmetoon eññat in. Im kiiō ij leḷọk ñan Director Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata, Chair Sepa. Kajin pālle jen ba, to tighten a rope securely. To tighten a rope securely. Im ñan juon waanjoñak jen ba, Jora, you should really tighten the rope in the outrigger of our boat because we're going to sail in the high tide. Bar juon alen, Jora, you should really tighten the rope in the outrigger of our boat because we are going to sail in the high tide. Koṃṃool tata, im inaaj bar jakeḷọk ñan Commissioner Lucky ñan naan eo tok juon. Wōjjej, kwōbar eṃṃool. Ekwe naan eo ṇe nōṃba 9 ej kōnono āinwōt in, eọtin tipen. Eọtin tipen. Naaj jipeḷe, E-Ọ-T-I-N, T-I-P-E-N. Eọtin tipen. Ñe bar jipeḷe, E-Ọ-T-I-N. Eọtin tipen, T, I, P, E, N. Eọtin tipen. Ekwe meḷeḷe eo an naan juon in ej ba, jekjekin wōt, āinḷọk wōt, ak āinḷōmānḷọk wōt. Bar juon alen meḷeḷe ej ba, āin jekjekin wōt, āinḷọk wōt, ak āinḷōmānḷọk wōt. Kilen kōjerbale kiiō, ak waanjoñak eo an ej ba, wōn ṇe ear jeke kōrkōr ṇe waan ḷōṇa Jora, enañin āin tipenḷọk wōt wa eṇ waan Pruder. Bar juon alen, wōn ṇe ear jeke kōrkōr ṇe waan ḷōṇa Jora ke enañin eọtin tipen wōt, ak eọtin tipenḷọk wōt wa eṇ waan Pruder. Ekwe eñin ej kilen kōjerbale kab meḷeḷe eo an naan ṇe kab kilen ba naan ṇe. Koṃṃool. Koṃṃool Commissioner. Ilo kajin pālle jen ba, similar in shape. Similar in shape. Im ñan waanjoñak jen ba, hey Jora, who built your rowing boat because it looks very similar to Pruder's boat? Bar juon alen, hey Jora, who built your rowing boat because it looks very similar to Pruder's boat? Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan rūkaki Jora. Koṃṃool Nick. Jota in rainin, bar iọkwe aolep ro rej roñjake im kaṃṃoolol Anij kōn juon jota in. Im naan eo im ej limtok laajrak in ej naan ṇe kōjaaḷweḷwe. Kōjaaḷweḷwe. Im ṃokta wōt jino wōnṃaanḷọk wōt kōn meḷeḷe eo an kōjaaḷweḷwe im kilen kōjerbale in, wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe. Im jipeḷ eo an kōjaaḷweḷwe ej jipeḷ āinwōt in. K, Ō, J, A, A, Ḷ, W, E, Ḷ, W, E. Kōjaaḷweḷwe. Bar juon alen, kilen jipeḷe ej ba, K, Ō, J, A, A, Ḷ, W, E, Ḷ, W, E. Kōjaaḷweḷwe. Eṃōj, meḷeḷe eo an kōjaaḷweḷwe ej koṃlaḷ in dān jiddik ko ioon bar im pedped ko ilik im iaar in juon āne. Ak ḷwe jiddik ko ioon bar im pedped in āne ko. Bar āliji meḷeḷe eo an kōjaaḷweḷwe. Ej koṃlaḷ in dān jiddik ko ioon bar im pedped ko ilik im iaar in juon āne. Ak ḷwe jiddik ko ioon bar im pedped in āne ko. Bwe kōjro letok ilo kilen kōjerbale naan ṇe kōjaaḷweḷwe, ej ettōr āinwōt in. Kōjaaḷweḷwe ej juon jikin tutu eo etiljek ñan an ajri jiddik ro tutu ie bwe reban maḷoñ. Bar āliji waanjoñak ṇe. Kōjaaḷweḷwe ej juon jikin tutu eo etiljek ñan an ajri jiddik ro tutu ie bwe reban maḷoñ. Ekwe koṃṃool tata, inaaj bar kōjepḷaak ñan Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata rūkaki Jora. Ilo kajin pālle jen ba, small pools on the reef of an island. Small pools on the reef of an island. Im ilo waanjoñak eṇ jen ba, a small pool on the reef of an island is a very good place for small children for bathing because it is shallow and secured. Bar juon alen. A small pool on the reef of an island is a very good place for small children for bathing because it is shallow and secured. Koṃṃool tata. Im kiiō inaaj jakeḷọk ñan Romjel Brenda ñan laajrak nōṃba 3. Koṃṃool Nick kōn aṃ bar letok iien in bwe in bar peḷḷọk ñan rein jet, wūjeje rein im Commissioner rein ñan aer letok meḷeḷe eo an jabōn kōnnaan eo an wiik in. Im jabōn kōnnaan eo in ej ba, ta in, jab jenlik jān tokjād bwe tokjād wōt wōr. Jab jenlik jān tokjād bwe tokjād wōt wōr. Ij leḷọk ñan Commissioner Lucky bwe en jino letok meḷeḷe eo an jabōn kōnnaan in. Koṃṃool Romjel Brenda. Bwe inaaj bōk jidik kuṇaō ilo jabōn kōnnaan in ak ren aikuj letok kukkuup baba ko ñan jipañ meḷeḷe kein inaaj kwaḷọk ilo iien. Ilo kar aelōñ kein, ijo tōre ko an ro jibwid im jiṃṃaad, ekar wōr juon wōt men rej kōn ṃōrjake, im ṃōrjake bwe ewōr tokjān. Eñṇe ej ṃanit. Ioon aelōñ kein rainin, ewōr jilu men ko rej jurōn kab dilepen ad mour ioon aelōñ kein rainin. Im jej ṃōrjaki im kōwōr tokjāer bwe ewōr tokjāer ñan kōj. Im erkein ej men ko, juon ej kien. Ruo ej eklejia kaṇe ad kab kabuñ kaṇe ad. Im eo āliktata, im ekar ṃoktata iaan men kein ruo, kar ilo aelōñ kein, ej ṃanit. Ekwe, jabōn kōnnaan eo ej ba, jab jenlik jān tokjād bwe tokjād wōt wōr. Bōtaab ñan ajri raṇe kab raṇe rej jab meḷeḷe kōn ta in tokjād, ekwe inaaj kōmeḷeḷeiki. Tokjād ej waḷọk jān men ko me jej kijejeto kaki im ṃōrjaki bwe ewōr tokjāer. Ilo ṃanit ñe jej kōnono kōn tōre ko, tōre kein, kien, eklejia kaṇe ad kab ṃanit. Innām men eo ewōr tokjāer, jen kōwōr tokjāer. Ak jen kōwōr tokjāer. Bwe ewōr tokjāer. Bar juon alen. Jen kōjparoki men ko ewōr tokjāer. Im jen kōwōr tokjāer, bwe ewōr tokjāer. Im eñṇe jabōn kōnnaan eo raar letok. Jen jab jenlik jān tokjād, bwe tokjād wōt wōr. Innām naan eo ilo kōnnaan in tokjād kab wōr. Innām bōlen naan ko rej dilepen naan in, jabōn kōnnaan in ej tokjād kab wōr. Innām eḷak waḷọk wōr jān tokjād, ibwiljin men kein jilu, kien, kabuñ kein ad, kab ṃanit, ilo ad niknik, tiljek kaki, jab jenlik kaki, ak jen miji aolep raan ilo ad jerbal ibwiljin men kein jilu, kōjwōj ilo aelōñ kein raan kein. Eḷak wōr im ḷotak jān tokjād, ej waḷọk men kein jilu. Juon, aenōṃṃan. Ruo, ineeṃṃan. Im jilu, im āliktata, im ejjab diktata, ej jeraaṃṃan. Men eo jej toktok ilo aolep er. Jab jenlik jān tokjād, bwe tokjād wōt wōr. Ñan kakaduiki, jen jab ḷọk, ak jen ippān doon kōn men ko ewōr tokjāer. Kabuñ ko ad, kien eo ad, im ṃanit eo ad. Bwe kajoor wōt wōr. Ekwe bōlen meḷeḷe jidikdik ko in iar kōṇaan bōktok, ren jet renaaj wōnṃaanḷọk kōn, ḷọk im kōmeḷeḷe. Koṃṃool ilo mejaḷ kōn aṃ letok iien in ṃōk in kōmeḷeḷe. Jab jenlik jān tokjād, bwe tokjād wōt wōr. Koṃṃool. Koṃṃool Commissioner Lucky, inaaj bar kile Commissioner Josepa bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool ilo mejaḷ. Eḷap aō errā ilo meḷeḷe ko an Commissioner Lucky ilo an letok ilo tu ṃwilaḷin, tu depakpakin, im tu ṃoolin. Ak ñan kakaduiki, jenlik jān tokjād bwe tokjād wōt wōr, āinwōt ñe ej ba, kwōn jab pere eok make. Bwe aolep Anij ear kōṃanṃan ewōr tokjāer ñan laḷ in. Kwōn jab pere eok make. Naan eo ij kōṇaan kobaiktok. Koṃṃool. Ekwe, āinwōt ij ba elukkuun polel aolep meḷeḷe ko kōn kōmeḷeḷe ko amiro. Jenaaj wanlaḷtak wōt ñan laajrak in. Ewōr jet kajjitōk rekar litok ilo Facebook im meḷaaj ko ijoko jabdewōt peḷaakin Mājro in ñan jet iaameañ. Im rej kajjitōk etke opiij in an kajin im ṃanit rejjab kajiṃwe jipeḷ in aelōñ kaṇ ilo aelōñ kein, Rālik im Ratak jiṃor. Im inaaj leḷọk ṃōk ñan Nick Wilson im Josepa bwe juon iaerro en letok uwaak eo. Eṃṃan, koṃṃool Director Brenda. Imaroñ ke kalikkar, rej kōnnaan kōn aelōñ ko ilo aelōñ kein ke jabdewōt aelōñ ko ilo laḷ in? Aelōñ kein. Aelōñ kein. Im kajjitōk eo juon ke rej kajjitōk kōn bar aelōñ ko, laḷ ko jet. Āinwōt Jāmne im... Koṃṃool. Ikijjien jipeḷ in aelōñ kein, aet eṃōj an opiij in kajiṃweiki kadede, im rej pād ilo ruo jikin, dictionary me eṃōj printi, me bōlen ewōr juon aṃ copy, peba, men eṇ. Ilikin dictionary eṇ, itulikin men eṇ, ewōr juon laajrak eṇ an aolep wāto ko ilo aolepān aelōñ kein kab aolep aelōñ ko, aolep āne ko, jet to, jet kōtḷọk, kain ko. Laajrak in ebar pād online ilo website eṇ an CLLC. And koṃ maroñ tōpare ñe kwōj jibadekḷọk cllcrmi.com. cllcrmi.com. Im kappukote dictionary eo. Kwōnaaj loe etan in place names. Ilo kajin pālle rej ba place names. Im link eo ej pād itulōñ in page eo ñe kwōj pād ilo dictionary eo. Bar juon alen, ilo tukaduin jen ba, jibadekḷọk cllcrmi.com, kōpeḷḷọk dictionary eo, im lale itulōñ in page eo bwe kwōn lo place names ko. Ṃool. Eṃṃan, koṃṃool Nick, kar bar lale kōttar ñan bok eo me dictionary eo kōnnaan kake. Eṃōj kadede kōṃṃan jipeḷ eo. Ak jān iien ñan iien jibadekḷọk, aolep men kein jej jipeḷi bwe ren pidodo. Jej jipeḷi ilo ad kōj ri-Ṃajeḷ ba naan kaṇ me jab naan in Ṃajeḷ. Ekwe, jej jipeḷi bwe en pidodo ad roñjake im maroñ riiti. Ejiṃwe ke Nick? Elukkuun jiṃwe, kōnke ewōr jet naan ilo kajin pālle me rej kōjerbal lōta ko rej jab pād ilo kajin Ṃajeḷ, im ñe kwaar jab rūttoḷọk āinwōt juon eo ear katak kajin pālle jān jinen, ekwe enaaj pen jet iien aṃ lukkuun jeḷā kilen ba naan kein ilo kajin pālle. Im juon waanjoñak eṃṃan ej āt ko etan aolep bok ko ilo Baibōḷ eo. Kōnke āinwōt juon ri-pālle, ikajoor jab kile an ri-Ṃajeḷ ba naan kein āinwōt Galatians, naan eo Galatia, ewi wāween ad ba Galatians ilo kajin Galatia. Galatia. Elukkuun, ilo kajjioñ roñjake āt ko etan Baibōḷ eo, eṃṃan ñan ri-Ṃajeḷ bwe jen kōjerbal āt ko me rej pād kadede ilo kajin Ṃajeḷ, im jemminene kaki ilo kajin Ṃajeḷ, im āindein aolepān aelōñ ko ilo peḷaak. Ṃool. Ekwe, ebar wōr ke jabdewōt jān wūjeje raṇe, im kōmij jeḷā ḷọk ke, ak bar ṃaanḷọk wōt. Ikijjien bar kajjitōk tok jān jet iaan ri-kajjitōk raṇe ilo Facebook ṇe, kōn naan in jiburōn ṇae kab jurōn ṇae. Im ewōr jet bwe rej ba jurōn ṇae ej jebwe ṇe. Ak jurōn ṇae ej oktak ḷọk jān naan ṇe jiburōn ṇae. Im ewōr naan etan in jiburōn ṇae. Im ro rej kajjitōk kōn jiburōn ṇae, rej ba jurōn ṇae wōt ak ejjeḷọk jiburōn ṇae. Ak ṃool ewōr juon naan etan in jiburōn ṇae. Im ewōr ruo jebwe ilo juon wa, ilo wa kaṇe waan aelōñ kein. Jiburōn ṇae eṇ kab jepañ dik, jepañ dik jebwe. Jepañ dik en ej standby, ak jebwe eo, eḷaññe enaaj jorrāān jebwe en eḷap an juon wa. Ilo aṃ tar ae kaṇe jilu ilo meto. Jejeḷā ke meto ṇe ej ae wōt. Eṃōj in aer ba jiburin ae, ej jebwe eo ej kōṃakūt im ṃakūtkūt ibuḷōn ae kaṇe jilu. Jukae, dibukae, jeḷatae, kab jeḷjeḷatae. Jej ba jilu, ae eo iānetata im kwōj deḷọñ kake etan jeḷjeḷatae. Im ṃool men in, ewōr juon naan etan in jiburin ae, ej jebwe ṇe ej tar ae kaṇe jilu, im ae kaṇe wōj, im ae tōl in kaṇe wōj ilo meto. Eṃōj in aer ba jiburin ae, ej jebwe eo, jebwe in ae kaṇe wōj ilo meto. Ak ewōr naan eñin jiburin ae, ejjab ejjeḷọk. Ej ṃōttan naan ṇe juon ij ba jepañ dik ṇe. Ñe jurōn ae, ekwe juon naan ṃool. Ak lukkuun ṃool ke ewōr juon naan etan in jurōn ae. Koṃṃool. Koṃṃool, okay. Bōlen jenij ba lukkuun bōktok eḷapḷọk meḷeḷe kōn jiburin ae ilo maroñ wiik in laḷ. Ij tōmak aolep kajjitōk ko an armej ro me raar letok kajjitōk, eṃōj aer uwaak. Im jej kaṃṃoolol koṃ kōn ami letok kuṇaami, letok kajjitōk ko ami bwe en maroñ in bar koba ilo program in an Kajin im Ṃanit. Ekwe, eṃōj an ṃootḷọk iien ko ad, im ṃae wiik in laḷ ñe ankilaan Anij im eṃṃan ad mour, jenaaj bar jepḷaaktok. Bar iọkwe koṃ aolep im Merry Christmas. Jen kaṃṃoolol Anij kōn irooj im aḷap ro ebajeḷ kein, kōn raar jemedepij Ṃanit in Kajin in ad, ko rej ar jolōt jān ro ṃokta jān kōj, wōnṃaanḷọk im jabōbōr kōn Ṃanit in Kajin in ad. Jen ikūtōk im idepije Ṃanit in Kajin in ad. Ej ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, ej im kōḷajojo ej jolōt jān Anij, ej Alpha im Omega, ej ilo in im jeorḷọk in, inu ej rọọl im lem, inu ej wōnṃaanḷọk im pen, bwe ṃanit in ad en jeorḷọk, ak jān eaorōk im idepije, mour im kajin in ad, raar bar jān ḷotak to, ej juon jeorḷọk eo eṃṃan, jān ro jibwid im jiṃṃaad. Jen ikūtōk im idepije Ṃanit in Kajin in ad. Ej ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad, ej im kōḷajojo ej jolōt jān Anij.